Oh, tatekulu. Nda timo na shikona shimwe kuta shidela kongo jota shipotiko matanga lipolopolo. Oh, wakuchoshika. Oh. Oh. Sikona simwe, sikona simwe. So, ishaunga? Sasa kwa cheke wa matanga lipolopolo. Oh, eish. Okay, tanko ni tare mo. Numbers. Ya, kupita na bela. Ya, okay tu na pakura. Kuva kupanga miss call. Tana ko mtelas. Kuna simu za bela utakandika. Namba, namba. Halo. Nyone yilye, na yilye na kuuyunga? No, namba zange nare mwa zi delete mo vene. Nyame tamwezeni. Ee, nyose wa kara oNtumba. Yilye? Tamwezeni. Nan, ntani naye ningi ni mu vatere. Tamwe, tumeni mukadange a tengure. Mu tumeni a tengure. Kapi ta wiza ko, kapi ta wiza ko. Oh, munoge nyo mu hepeke ngo sondi. Fuck, man. Oko wa kwara nduti nage munoge. Hey, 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 mumati. Wa tuka nge, man. Wa tuka nge, ame tamwezoge na kere, man. Fuck. Purakena, one yirulya vantu. Purakena nge nawa ni ku tantere. Apa na mu gwene, kapi mwa diva kuranda magadi. Mositora kapi mwa diva kuza mo. Nyame na ya mu likidire kuza mo, vuru man broko. Kapi mwa divire mo kaya. Ntani hena simba munoge. Munoge apa na mu gwene ame munoge. Kwato, kwato nampili yininke eyi mu dwara ko konhi. Eyi ava tumbura asi moRuingilisa underwear. Kwato. Esi na mu gwene naso ame so, sike hatu nge sokutauka komatako. Oh, to hara o tantere nge mfwa, tara, purakena, purakena, purakena. Nan, ove mumati. Vankorama one, vankorama one varodi, man. Ya. Ove yeno zwalu ye wasame, ngani ku gwana ezuva limwe kunyango nya, ove muswamane ove, mupote ove. Ya, nyame na mu ronga kulya KFC, kapi mwa zi divire KFC olika. Oh, mukondi koupote. To ya simbi mukadange. O kara mukadoge, no tumina nge. Oh, ove ka ze kwita. Seti pas kwara munoge, mu kwara nyanyamoge. Voetsek, man. Kapi na ro tiantriki iporoporo game one. Voetsek. Oh, upote oma. Nyame na mu ronga kulya KFC, nyame na mu ronga kulya Nando's. Nayinye kapi mwa yi divire kulya one. Magadi tupu ngomu li tupu, mahidi tupu, mboga zeni kwina. Nene eyi mwa diva kulya, no nenye KFC nye. Nga ko kuzuvha gumwe nga yi zuvhu nare nye. Ame na ku tantera me munoge ngano mu dakwira me. Upote ga kere nawo. Yoyo yokuninka kuli sitamena masiku. Oh, epupu lyene munaka sitamena masiku nga. Pombete zange ta ka sitama, nkenye ezuva kukuhwa nonguho, kukuhwa nonguho. Ogu munoge wa mu ronga tu lyo. Ame ni mu ronge nya sako tu, kwali ka sako tu. Nene eyi tani mu rongo tomu zikida wijoko. Nani? Nani mwene ngoso? Yimo tupu, kwara nye vakadi woge vavali, va kwara. Munoge mu kwara na mukadoge, nave va kwara nye. Ame kapisi hepero na simbi ame makura. Omu gusa nge makura kwara nye vana, mukadoge na munoge navenye va kwarera tupu nye, mo hara tupu kuvakwara ngorongo sina. Ove nga karo diva tupu asi ngani ku gwana mostrata me bururu mukondi kuhavara ngo havara ove. Seti tupu ngani ku gwana mostrata mukondi kuduka ngo duka. Ame kapi na kudana ukangesha meka. Ya. Mara kwa ku twara seki ove muswamane ove. Oh. Nan. Fuck, man. Oh, sa dimisa. Oh, muswamane sipote kwa kuuyunga ndova. Nan. Muswamane kupota yinke? Nan. Kara noruhepo ngorongo so, ame ngava diva nge. Diva nge va diva nge ame kunyanga vanya. Asi tupu ngava dana nge ame. Gumwe ngani ka mu twambera mukwa, man. Kapisi ngorongo sa karenge mehwa-mehwa mika. Mbinzu-mbinzu nga binaza haraka. Oh. To simbi mukadange, to simbi mukadange, to twara mukadange, man. Ngo ra gwana mukadi gumwe kupi kwina, man. Ai. Oh, mara mukondi a zonagura plans dange ku, man. Ah. Kare tu kuna yeni, mara ngani mwene ngani kati ni ka mu simbe. Ngani mwene ngani kati ni ka mu simbe ko. Oh, kapi to dana nge ngoso muswamane kaya.